Snăn lŏ hĭn kâo hơ̆k ƀai bi mdĭl jăk Aê Diê. Lač jăk kơ jih jang phung găp djuê êpul anak čô čiăng drei, Dega drei. Snăn hĭn kâo mâo klei blŭ dơ̆ng lăn mrâo ti mrâo, čiăng kơ jih jang phung anak čô čiăng drei, klei tŭk tơ̆ng klei ƀơ̆ng huă, klei tŭk tĭt trŭn la anei. Si ngă phung anak čô čiăng drei, klei tŭk tơ̆ng ƀơ̆ng huă, mâo ñu mâo klei, ka mâo mâo klei, msĕ si sai ôh, klei lu lăn thêm dê. Snăn drei mdĭl jăk Aê Diê. Klei Aê Diê blŭ, Khua Yang lač Aê Diê, dĭng brei hruê anei, jing msĕ, dơ̆ng mơ̆ng lu kông lar, lu kông lar. Jing sa anăn. Snăn. Snăn ơ jih jang phung găp djuê êpul drei. Ơ jih jang blŭ, ơ jih jang drei, mă tŭ hlăm klei ƀuh blŭ anei. Snăn, msĕ si sa čô mnuih mâo klei thâo mĭn, ñu ngă sang ñu, wăt êa pang prŏng, ƀiădah kbưi mơ̆ng hang, ƀiădah giăm mơ̆ng hang, ƀiădah mnuih mbruă knhâo ñu dưi ngă hă. Ñu dưi ngă. Ƀiădah mnuih mluk ñu amâo dưi sa mta klei dôk ngă ôh, snăn. Tui si hdruôm hră Klei Aê Diê blŭ hlăm hdruôm hră Mathiơ, kdrêč 7, êlan 24, Y-Philip kdrêč 4, êlan 13. Kâo dưi ngă jih hlăm Krist pô bi ktang kâo. Snăn. Si ngă klei ñu blŭ, čiăng drei tui hluê klei Aê Diê blŭ anei. Msĕ si mnuih, ñu êbat hlăm lăn, ñu mâo lăn ñu, ñu mâo anôk bi knăl. Tơdah ih amâo mâo thâo bi knăl, ih yua hlăm pit hlăm dliê, ih amâo thâo wĭt ih srăng wơr lăn. Hlăm mnuih mluk ñu srăng ngă sang. Si ngă anôk ênoi ñu, angĭn srăng nao. Leh anăn êa srăng rŭm ba. Snăn. Snăn mnuih mluk leh êa mâo yan lĭn ñu srăng ngă sang čăng rai. Ƀiădah mnuih phung knhâo knhăk ñu amâo mâo dưi bi rai ngă kơ sang anăn ôh, snăn. Kâo bi mŭt snei. Klei tŭk tơ̆ng ƀơ̆ng huă drei, anak čô čiăng Dega drei, snăn hĭn kâo klei bi mŭt snei. Tơdah ih mñam kngôr. Ih mñam kngôr. Tơ êma, ayŏng dua. Leh anăn ñu jing kngôr. Si ngă arăng plah wăk ñu, klang rŏng ñu. Snăn arăng ksiêt ñu, ñu mâo dua mta ksiêt. Sa, arăng ksiêt, klei si ngă pia bình thường, klei phiăn, bình thường. Arăng lăk, arăng ksiêt ñu, hlăm klei siam, msĕ si jŭm thêm ñu anăn. Snăn msĕ si arăng mñam kngôr. Yơh, arăng mă ñu dua, tơ êma. Tơdah ih mă hĕ pă, ayŏng pă, tơ dua, tơ tlâo, ñu amâo jing kngôr ôh. Bi arăng mñam lip ñu, mphă mơh, arăng mñam lip ñu. Lip, arăng tơ ñu, tơ tlâo, arăng ayŏng ñu pă, tơ tlâo, tơ dua, ayŏng pă, ayŏng dua. Anăn pia arăng mñam lip. Bi arăng mñam tŏk leh, pia ih, klei boh trôi arăng pia mơh. Ñu jing msĕ si boh trôi. Arăng dlăng ñu, ƀiădah arăng thâo răp. Mnah jŭ hrah, amâodah jata. Snăn yơh arăng mñam ñu. Ayŏng tlâo, ƀiădah arăng tơ dua, ƀiădah ayŏng dua. Snăn yơh srăng jing lip boh trôi, ƀiădah ih boh trôi, ƀiădah ih mnga. Anăn ñu mâo prŏng êlan ñu tơdah ih amâo mâo djŏ êlan ih mă ñu anăn. Ñu phai. Ñu jrôk, ñu amâo nao mâo jing ôh. Rĭp ñu kăn čhir mơh, snăn. Snăn rŏ, ơ jih jang phung găp djuê êpul drei. Leh anăn, mnuih drei. Ñu mâo klei knhâo, mâo klei knhăk, mâo klei thâo mĭn. Klei tŭk tơ̆ng ƀơ̆ng huă drei, msĕ si drei pô ngă pŭt ngă sang mnuih knhâo. Arăng yap ñu, dơ̆ng mơ̆ng kmeh, yŏng, da dăp, leh anăn truh kơ lăng. Ñu mâo djŏ prŏč djŏ êlan ñu. Leh arăng pla ñu, arăng gơ̆ êlan ñu. Ñu srăng jing sa boh sang, lu snăk arăng jing thâo mĭn. Ênuk arăng hĭn arăng ngă sang boh tâo, arăng ngă sang hŏng msei. Wăt êa prŏng êdah êa lip, arăng dơ̆ng giăm êa, êa mtrŭ lip ôh. Êa arăng thâo kơ êa anăn dŭm nŏng ñu, ñu hriê. Ƀiădah mnuih ñu mluk, ñu ngă kbưi mơ̆ng hang êa anăn. Ƀiădah êa srăng truh mơh kơ pưk sang ñu. Snăn. Ya ngă. Ñu mâo, đe Jrai pia ñu mâo mnai. Ñu dưi êa truh, êa ñu mâo kngư. Dơ̆ng, arăng ngă ñu. Leh anăn sang hlăm čư̆ arăng ngă dưi mơh. Leh hlăm troh arăng ngă dưi mơh. Anăn ñu pia mnuih mâo phung knhâo knăk. Snăn msĕ si klei Aê Diê blŭ anei. Ñu mâo êlan ñu, ñu mâo prŏč ñu. Arăng khă drei. Đăm nao hlăm lăn wê ôh. Tơdah ih ƀuh tui yang wai ôh klei Aê Diê blŭ, hlăm klei bhiăn, si srăng jing. Ih srăng ngă soh. Mơ̆ng anăn yang jhat srăng mă ih. Ngă ñu lŏ wăt pui kđeh, tơdah drei dôk hdĭp anei, drei bi čăm bi čĭk hŏng arăng. Kơ lač drei djŏ, arăng amâo djŏ. Snăn. Anăn ñu pia msĕ si klei čruk êlan. Anăn jing amâo mâo jing ôh. Snăn, sang pưk sang arăng ngă. Arăng ngă, si ngă arăng ngă. Wăt hŏng boh tâo, wăt hŏng prăk, hlang, wăt hŏng kyâo, ƀiădah phung mnuih bruă arăng ngă siam. Siam snăk arăng ngă. Giăm êa, ñu siam giăm êa mơh, dah kiăm čư̆, ñu kiăm čư̆ mơh, arăng bi siam ñu, arăng bi kƀăt ñu. Snăn kah jih jang mnuih ñu srăng dlăng, ô sang anei siam bi, sang anei ñu jăk bi. Mâo mnuih ñu ngă, ƀuh blah, ƀuh blah. Khă bi mâo pưk, khă bi mâo sang, khă mâo dôk dôk. Mơ̆ng arăng dlăng mâo mâo siam ôh. Tăp năng dah ngĭn êbŭ tŭ sor hriê, ñu klŭng hĭ. Snăn jih jang phung găp djuê drei. Phung mniê, ñu knhuah phung mniê mơh, phung mniê ñu dôk phung mñam, ñu mñam. Ñu mâo prăk, ñu mâo êlan ñu, ñu mñam. Ñu jing sa čô blah mnao, arăng dôk kčok ñu, arăng dôk čĭt ñu, jing ao, jing anăn, anăn drei sa čô bruă. Snăn jih jang drei ka mâo thâo hluh thâo săng ôh, klei Aê Diê blŭ anei drei bi tui. Drei bi tui ñu. Drei phải luă gŭ, drei phải gưt asăp. Klei sa phung hriăm leh klei Aê Diê blŭ. Arăng dŭm phŭn dŭm, anăn, ăm juăt ñu. Leh anăn Yang Mngăt Jăk Aê Diê srăng bi bŏ ñu. Leh kơ ăm tŭ hlăm klei Aê Diê blŭ. Čer pia, êlan jhat, êlan jhat yơh. Êlan jăk, ñu jăk yơh. Msĕ si hlăm kđeh. Klei soh mrâo ñu lu snăk, klei soh mrâo. Mâo biă. Jhat ti bi klei soh mrâo msĕ si hlŭ sông. Tơdah arăng pia, ya ta, ya dôk mnơ̆ng nao năm boh lu sông, leh ñu mnai ƀhung, hŏng êa doh. Anăn yơh. Leh ñu doh leh, leh ñu năm, ñu sông yơh. Snăn. Snăn jih jang drei phung dôk ti lăn ala anei, phung đăo drei kơ Aê Diê. Đa phung mă tŭ leh, đa phung ka mă tŭ, drei hriăm hlăm klei kpă, klei neh nô. Klei khăp Aê Diê, klei pap Aê Diê, ñu pap Aê Diê kơ drei, ñu ƀuh leh. Dah hlei pô mâo đăo, hlei pô ngă djŏ, ñu anăn srăng nao wăt pui. Sĭt, ñu srăng kdŏ hŏng wăt pui sĭt. Leh anăn hlăm kđeh hrah anei. Drei amâo mâo hlue, drei amâo gưt ôh, drei amâo hriăm ôh. Leh anăn brư̆ brư̆, drei ngă soh, leh anăn tuč drei čăm arăng, drei ƀing arăng, drei yang jhat ƀuôn čhur. Leh anăn tuč arăng dôk krư̆ drei, tinăn ñu mâo klei knap mñai. Leh anăn ƀuh klei ênguôt snăk brư̆ brư̆ phŭn drei nao kơ mduôn. Leh anăn tuč drei amâo mâo dôk hlăm klei, drei amâo wĭt ơ̆k Aê Diê, drei kơ djŭp phat năm pê, tui si kđeh hrah drei. Leh anăn tuč drei nao wăt pui. Drei amâo mĭn tŭ lăng. Snăn arăng hĭn, jih jang anak čô jih jang Dêga drei, hlăm phung đăo, phung mâo đăo, brei drei đăo Aê Diê, dah hlei phung đăo, drei ngă tui si klei Aê Diê blŭ. Brei drei gưt klei bhiăn ñu, mplư mta klei bhiăn ñu, ñu mâo leh. Drei bi, arăng bi hmô, msĕ si sa. Mnuih mñam ngor, ñu čiăng jing ngor, ñu êlan. Mnuih mñam ñuăl, ñu čiăng djŏ ñuăl mơh, mnuih thâo tuăk ñu mơh. Mnuih mñam jăl, čiăng jing jăl, si ngă ñu, arăng tuăk ñu, hlăm djŏ prŏng êlan mơh, ñu čiăng jing, ñu čiăng blang. Tơdah ƀuh arăng tuăk, pap lĕ, ap lĕ, djŏ êlan ñu. Ñu kăn jing. Anăn, klei blŭ Aê Diê anei lač. Hoi. Sum ao, tơdah drei mpŭ Aê Diê drei čŭt dŏ hnơ̆ng. Drei mnê, yơh drei jing êkei. Yơh drei dlăng hlăm klei hdĭp, hlăm ênuk knhal tuč anei, lu mta klei knhal tuč klei soh mrâo anei. Ôh, drei dlăng nao pơ čŭt sum ao ƀuh arăng čih nao pơ plĕ ƀuh drei blei. Đa ƀah păl, đa ƀah tlôn, đa tĭ, đa luih. Snăn ƀuh arăng jing mniê srăng jing êkei, êkei jing mniê. Leh anăn lŏ sơnbŭk, tui anăn Aê Diê kơ klei khăp Aê Diê ñu ngă čih tui anăn. Aê Diê amâo mâo čiăng ôh, anăn jing amâo djŏ êlan klei Aê Diê blŭ ôh. Amâo djŏ êlan ñu. Msĕ si klei mñam kngôr, mñam lip, mñam rei, mñam êma, phung mniê mgêng kpañ. Snăn anăn mơh klei Aê Diê blŭ anei, leh bruă mơ̆ng Yang Mngăt Jăk, ñu ktrâo kơ mei, di khă brei êlan anăn, čĕ kơ ngăn hĕ gang hĕ, brei nao hlăm đah Khua Yang Yêsu Krist, leh anăn kmhal klei soh, tui hlue klei Aê Diê blŭ anei, mmuñ bi mni kơ ñu, jih jang anak, jih jang Dêga drei, brei sa klei khăp, sa klei mĭn, leh, drei đăm ui ôh, kơ ngăn trŏ tui sang anei, drei pĕ thâo pĕ tung tơm drei, drei thâo pĕ đru tơm drei, anei, dŏ pơmô sa, dŏ tui Aê Diê čiăng. Tơdah anei nao bi mguôp, tơdah anei kƀĭn, drei čŭt sum ao, ñu mâo klei djŏ hnơ̆ng. Đăm dlăng arăng drei čŭt sum ao, leh siam. Leh, klei siam anăn jing bruă yang jhat. Ƀiădah klei arăng mĭn dưn dlăng, klei kƀăt, klei sum ao drei. Anăn jing bruă Aê Diê. Yơh drei đa đăm nao hing ang ti anăp, ƀiădah phung mniê lu ôh, ƀiădah drei ngă klei hing ang čiăng mâo klei guh kơang Aê Diê. Snăn. Ih ƀuh thâo klei Aê Diê blŭ, tơdah arăng kkiêng kơ phung siam. Anăn jing yang jhat ñu tlao rơ̆k sat. Tơdah phung kkiêng, leh đa ui, đa čŭ, đa dŏ anei, ƀiădah arăng dlăng mâo klei mĭn dih, anăn jing bruă Aê Diê, dŏ Aê Diê čiăng čuăn ruah. Si ngă klei blŭ snăn. Ƀiădah drei čiăng snăk klei siam, ƀiădah hlăm ai tiê drei amâo mâo siam ôh. Anăn yơh. Drei čiăng snăk klei kƀăt, ƀiădah hlăm ai tiê drei kƀăt ah, ƀiădah. Tơdah ñu kƀăt, mơ̆ng ti êngao truh hlăm kƀăt ñu jăk yơh. Snăn leh anăn lu leh arăng bi hmô. Phung kƀăt mniê, phung kƀăt êkei, phung kƀăt êkei lu mô̆, phung kƀăt mniê lu ung. Ih ƀuh yơh. Ngă nao plĕ, ngă plĕ, lui ung, dôk ung mkăn, lui mô̆, dôk ung mkăn. Leh ngă plĕ, iêng ao čŭt ôh, amâo mâo, amâo djŏ hlăm klei kdrŭp trăp, klei kkuh mpŭ Aê Diê ôh. Leh tui si klei arăng nao, Yuăn pia anei diễn kịch. Nao ngă klei mbŭl hlăm sang, Yuăn pia sang arăng dlăng, Yuăn pia sân khấu anăn. Djŏ snăn ôh drei. Tơdah drei mguôp asei mlei, drei mguôp klei čiăng mâo klei guh kơang Aê Diê. Drei ngă klei bi kƀăt, drei ngă klei kƀăt, čiăng kơ guh kơang kơ Aê Diê. Snăn. Yơh drei ngă tui si kơ drei čiăng, tui si arăng drei čiăng, ƀiădah drei amâo ngă ôh, tui si bruă mơ̆ng Yang Mngăt Jăk čiăng. Snăn kơ ôč bui bi mni lač jăk kơ jih jang phung mĭt khua wa mduôn, leh anăn kơ phung anak jih jang Dêga drei, brei drei mâo klei bi khăp, brei drei mâo klei bi pap, brei drei ƀăt sang mâo sa êlan, sa djŏ êlan, hŏng klei bhiăn ñu. Yơh drei tui hlue klei knuih drei, ƀiădah drei tui hlue knuih Aê Diê, tui hlue klei bhiăn Khua Yang. Ƀiădah klei blŭ Aê Diê anăn leh. Klei Aê Diê blŭ jing klei hdĭp, leh anăn klei Aê Diê blŭ jing klei mngač. Atăt nao kơ klei hdĭp nanao hlŏng lar. Amâo djŏ ôh, klei Aê Diê blŭ anăn ktrâo kơ drei, leh anăn arăng lač kơ drei, drei čŏng, drei ăl, drei nač, amâo djŏ, drei čiêm dlăng, leh anăn drei srăng mă tŭ, ya mta klei jăk, ya mta klei jhat, drei tui yơh. Klei jăk ih drei srăng mă. Yơh, arăng tŭ klei jăk, arăng bi atăt lăn drei dŏ tŭ pô anei mtô, mtô jhat kơ di, mtô anei mtô ƀuah di, yơh. Klei arăng ƀuah drei, čiăng drei lui phưi êlan klei jhat. Drei srăng nao hlăm anăn jăk anăn siam. Snăn kơ mni jăk Aê Diê, jăk Aê Diê čiăng phung anak čô Aê Diê, mơ̆ng hmưi, Yang Mngăt Jăk tŭk bi mni, leh ktrâo kơ anăn kơ drei, leh anăn hŏng klei čiăng mâo klei thâo hluh thâo săng, dơ̆ng mơ̆ng klei blŭ, dơ̆ng mơ̆ng arăng mñam lip mñam ngor, sa čô mniê mñam mrai, ñu brei êlan ñu, sa čô êkei hiu dliê, ñu amâo mâo dôk êlan, sa čô ngă pưk ngă sang, ñu mâo klei knhâo knhăk sang, ñu amâo čiăng klei ôh, mâo klei siam, mâo klei kƀăt. Ơ, ih ƀuh bi mni jăk Aê Diê, jăk Aê Diê čiăng phung drei tŭ mơ̆ng hlăm anăn mrâo, ti mrâo anei. Amen.